Oda buha, baraka balo deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB di Luanakala. Pada pa watarangu ya na pulu ni Mauri, mala deka ta habaya. Malangu di na ngaramu o Mauri, bamudu tuma ta laramu rukuma, hengga dugu hengga. Malangu na baraha mata mo rukuma. Na paai, na panamu mo, na mawoga makaluwa, bampahala. Yala gama o Mauri, bamabuha mo parangu ya na pulu. O gama ati mabuha mo parangu ya na pulu mo, bampahalaku ya ta laramu. Amin. Oda buha na pulung na parang data rahi na ya, wal na ta renungan wasiat na judulna Lebba ya na Makalungu. Na paita data hura tu Kisah Para Rasul 27 bajar 18 na mawina na linguna. Mula na nyiama bamatarungu bana kapaha gama waingalungu tangu miluan. Ka na wai hangu ka na ladu, duda da lebba da baha ka da ngawu, na mapabua tu ya na kapalu ta ta. Olen buha, ainya na patana na ma kali pertama, na pata na matela ko ba ndo pa yapa kau. Gana ya na papadowi da. Na pabowa deka da na ko bana na nyau. Maka da tau na ka kabaita. Atau yalan na wu ai. Ye ka matu matu pa a. Tapabuha da da kau. Aminya ka na kau ki pertama ne ka na lima na tako anyau na kaba di tau mu pa a. Keta na haka dapa angu pa na ubu ya talima na ya na tau. Ka kel palauhunya na lima guina. Ka na mo na haka dapa angu na ma. Pinta lima. Do kumane ka dun. Ya ka pahala ka na haka da pa angu da paketa na. Dai nguna manabiha on palauhunya na lima. Lakra hita pati na haka da pa angu da pa ubu na talima. Mula na bandan pia kuka ban palauhunya na lima na. Karau. Na pau ne na bana karau ku ya. Ye ka di ka na parangu na na tau na patama. Tando pa yapa ya na tau. Ye ya ka na kabang ati ni na tau pia. Tama ne ka tahiru na tau na patama. Pahala ka na haka dun da pa angu talima na, dai na pa na lau humu na lima na, wang tanyo. Taka mula na, banda na buha ngu pa pahala da, am aing talima na. Toma ne ka bada yak. Oda di buha na pulung na parang da tarahi na ya. Na paniwai na ngera na na pakul ati. Patelak ati, bata pahalanya gana ne na paketa, na pabuha da. Kapekoli na na maraihi pakalu. Na pangera waina na kapalu na padeta ni Rahul Paul. Na mahaga na nangilu wadu na mdate. Ngau na makalungu mera labihi dada kapalu. Na pa angu da pari. Pala lebba da baha takal taku. Kan petela ku na kapalu. Atompa na tabulu ru na kapalu di. Bai rahina mu kadeka na ngau da makalungu. Dai mu mana ban tabulu ru na kapalu tahu ku. Mula na na pua ku da na. Utu di di da rahi pangadanya. Uma da bada halam. Oda buha na ngilu wadu na pa patakan na tapulung na pangga tadakanya. Mera ka na ka na harui na haduka na matubu na marabi. Tadalu muru. Inga toma kadeka na mamera munu. Mala deka tapangada wai. Ka talebba da baha da pangadangu na pabua tode na halaku da. Amor. Ngera ni duna mamakalung takaka. Bata pangadana taka mala kata yama. Ngera kane ka na pabua tode na halaku da amor. Mauri duna rehi pena de ya. Gane na marehi kalungu gumana na moro da duna. Na papahalaku da duta ka dana ka bata panama tia. Gane ya na pabuha omo da ni no. Gumana na moro ku na marehi pakalungu. Amin. Mala deka ta habaya. O Mauri rangu meka na pulungumu na opanamu gama kama keri ya gana ya na marehi kalungu. Na pabuhamu o Mauri. Na danu na pabuhama na makalungu. Taka o Mauri mu rehi penya. Gana ya na marehi pakalungu. Gumana na moro. Mata ka mapakeri ta pabuhamu. Na buatu ka dika ba mayamanya na pabuha atu. Taka maparhaya gana baliya na pabuha. Keya ka na marehi pakalungu ta dalu. Amin. Ole buha di tau na ka na pulung na banda tarahi na ya mala deka ta like, subscribe, kata bari, kata bari.